And it's like I'm gonna fall, honestly. Hunggan. Mångge? Hunggan. Mångge dångkolo na latte? Mångge dångkolo na latte? Maolek mo? Ay, test ya. Test ya.